Kahirak man ini ang anong ini. Baso. O, ni, diyan. Maski bariya. Maski bariya, tabi. Pasensya ka na, tabi. Taga saen ka po? Ha? Diyan? Pasensya ka na kaini, piso ugaring. Gusto na yun kung doon sa gano'n sa Makasni. Ha? Sa Agdaan sa Makasni, baga. Pwede na, tabi, iyan? Ha? Grabe, mapilion man ini. Pira man muya-muyang ilaog ko? Talagang gusto ka su bilog bagang so Kaya ako sa may gold na. Oo, sa may gold. Dakula digdi. Makahirak, bako ka na sana tabi. Bako ka man tabi digdi. Tios ka pa sakuya. Be, anong pangaran mo, tabi? Ta baka matabangan ka kan sakuya mga followers. Baka matabangan ka, tabi, kan sakong mga followers. Oh. Kuya ko. Hain, hain? Uyan saro, bigyan mo na iyan saro. Ay, maray ini, maray ini. Matagpalo. Inang ko. Kaso, Lintian, bako ano itong muya ko, itong saro. Uyan, uyan, oh, mapira kong kapirang igaldaw mo sa arog kaiyang panlilimos. O, tai binalik, kuriputon ining anong ini. Mautak man ining mangyan na ini. Uragan mo, ah, nanlilimos pa tapos ang kwarta, manangribo sa laog. Pira tabi igaldaw mo? Wow. Dikit lang sana. Pira ang Ribo. Sanribo ang sarong aldaw? Sa panlilimos? Brad, manlimos na man. Daog kita. Nagpamaestra? Ha? Daog kita. Daog kita. Tapos uni, dai ka pagal-pagal. Diyan na sana, manglimos na sana kita. Tai nagpagal. Oo. Kita nagpapagal. Uragon ka man, uragon. Manglimos ka na man sana, ani. Ha? Manglimos. Urag-uragan mo an? Mag-vlog ka, nanglilimos. Tapos ka, matao ka magdikit. Sakuya piso. Ha? Matao ka sakuya piso. Saimo na sana. Dai na man palan nag-aako ining piso. Dai ako nag-aakong piso. Duman na daw, manay. Duman ka daw, tabi, sa ano. Duman ka daw, bako ka daw digdi magparapanlimos. Ikaw ang magduman. Ini ang pwesto ko. Ah, pwesto mo an? Iyo. Hirak man kang aking ini. Hali pa garo ining Manila. Nahiling ko ini sa Makati dati. Duman sa may, ano, sa may taas kang Nakakao, idol. building. Dai, may mga kairiba ining mga ano. Nagkakagaw ito duman sa overpass. Nahiling ko ini duman sa overpass, oh. Iyo. Kairiba kaini su mga Badjao, nakaabot na digdi. Hindi niya. Hilingon ko na tabi, manay, ang parang iyo ini. Kurong pa ini kang ino. Bulaw man. Bulaw man pati ang buhok. Ikaw man daw, Susan, may ibang Ay, iyo ini. Hilingon ko daw. Nagpa-cutex na. Ay, linti, naka-cutex na. Grabe ang mangyan na ini. Malala pa ini sa ano. Uragan mo an, tapos, oh, ang kiray nakaano, nakatanom. Parting na ugpa kita. Arot lamang. Nakatanom. Hirak man ka. Duman ini sa Makati talaga, oh. Iyo. Duman ini sa Makati. Nakaistar ini sa Makati. Ay, so namamakyo talaga ini. So nag-aagad. Nagtutuktok baga sa ano. Nagtutuktok. Pag dai ka natawan, papakyuhan ka. Ngunyan iba na, kuspa na baga ngunyan an iggibo kaini. Iyo ini so nangunguspa na namamakyo. Oh. Iyo. Iyo ini so nangunguspa na namamakyo sa ano. Ay, so nagliliwoy pa din, eh. Hiling ko daw. Iyo, so nagliliwoy ini doon. Tapos, nangunguspa sa auto. Ah, uni palan tabi so parakuspa, ay, sabi ko na. Tapos na. Tawan, ikuspa. Ah, pag dai tatawan, nangunguspa ini, ha? Iyo, iyo nanggad. Nahiling nindo, tawan nindo. Pag nahiling tabi nindo ini diyan nag-agi-agi, tawan tulos nindo ta nangunguspa ini.